Ахирал марвал гьабсагӀаталда дун гьоболлъухъ вуго ЧӀарада районалъул ЦӀуриб росдал администрациялъул бетӀер Муслимат МуртазагӀалиевалъул гьанив кабинеталда. Муслимат, дица кидаго кьолеб суал буго, гьаюрай, гӀураб ракь, кий гӀурай, щиб гьабурай, щиб лъугӀараб бицине бокьилан дуца. Дун гьаюна ЧӀарада районалъул Гьилиб росулъ, гьанийго хӀалтӀулейги йиго, районалъул батӀи-батӀиял идарабазда руководительго хӀалтӀана. Гьаб сельсоветалда главалъ хӀалтӀулей йиго анлъабилеб сон. Гьаний гӀурай йикӀиналъ батилаха дида гӀадамазул рукӀа-рахъин, гӀадамазул къваригӀел жо цӀакъ лъикӀ лъала. Гьанже гьаб анлъго соналда жаниб уже мун кӀиабилеб нухалда йищарай йигелъула. Бихьуларищха, цинги гӀадамазда лъалелъун жодор лъикӀалги квешалги чагӀи. Гьанже бокьилан дуца цо гьабун тараб жоялъул хӀакъалъулъ бицани, дуе администрациялъ гьабулеб кумек, районалъул гьабулеб кумек, яги цогияз, мера спонсорал рукӀун нужер ЧӀарадисезул, бокьилан гьезул хӀакъалъулъ цо дагьа-макъаб бицани. ХӀалтӀиги нижеца гӀемераб гьабуна. ЦӀуриб муниципалитеталда гъоркье уна ункъо росу: Содор, Мушоб, Гьидиб, ЦӀурибха. ЦӀуриб буго центральная усадьба. Гьаниб гьаб анлъго сонал жаниб гӀемерал хӀалтӀаби гьаруна, гӀемерал спортивный площадкаби рагьана, футбольный цӀияб поле рагьана, гьединго гурел благоустройство хӀалтӀаби киналго росабалъ гьаруна. Детский площадкаби рагьана, росабалъги рагьана, гьанибги рагьана. Дида бажарараб жо гьабулаха дица гӀадамазе гӀоло, дирго халкъалъе гӀоло. Нижер гьанив цо цӀодорав чи вуго, гьес абуна дида, гьал гӀадамаз абулелъул Аллагьасе гӀоло, гьес абуна: Муслимат, дуца гӀадамазе гӀоло гьабе хӀалтӀи, Аллагьас жинцаго батила гьеб нух, киб дуца гьабураб лъикӀлъи лъезе. Районалъул идарабазул бутӀрузги, гьанже вугесги, вукӀарасги, кӀвараб кумек гьабулаан дие. Щиб обращениегун дун гьезухъе аниги, жеги гьез нахъеги чӀвачӀого. Гьанже цо ахир заман цо дагь хӀалуцараб хӀал бугоха бюджеталда, цоги муниципалитетазда, регионазда ратаниги, Дагъистанда ратаниги, нижерги. Нижер ЧӀарада районалъул кидаго кумек гьабулев чи вугоха, киналго, цо дир муниципалитеталъе гуребги, цогидал росабазеги кумек гьабулев чи вугоха СагӀдуллаев МухӀаммад Мухтарович. Гьес гьабулаха кумек, щиб абун дун обращаться гьаюниги, кидаго гьес гӀарацги выделить гьабула, къваригӀараб материал батани гьебги гьабула, гьеб цӀакъ кумек букӀун. Ва гъоб нужер ЧӀарадисезе гури, гъос чанги чиясеги кумек гьабула. Гьабула. Ва гъодинав депутат, жизненный депутат вищизе кколев чи, шагур уже анкьев сезевалъукъун гьаб нухалдаги обязательно нужеца вищизе кколев лъикӀав инсан. Доб цебегӀан дуда ракӀалда буги, гугарухъабиги рачӀун, цинги букӀарун нужер кутакалда данчӀвай. Ну, гъоб данчӀвай дица бицун, бицина, гъоб МухӀаммадил жигарчилъиялдаги, администрациялъул бетӀерасулги щибалда, кутакалда данчӀвай гьабуна нижеда. КӀиго вертолет цӀураб дуда бихьана гури. Гьединал мероприятиязе гьес гӀакъал гьабула, и гъол мероприятие нухда тӀамизе кинабго гӀарац кьолев, гьеб берцинго нухда тӀамизе гьес, гьесул тадбиралъ гьаруна нижеца. Гьале дун уже лъабго нухалъ ана СВО-ялде. Гьесул гуманитарный помощьги босун. Гьале недавноги ун йикӀана, даже стол тӀад руго, нахъе лъезе успеть гьечӀо, жиндир дурасе щвана грамотабиги, гьале гьадина грамота. Гьадина грамота, гьесул гӀарцуда босараб гуманитарный помощьгун анаха ниж лъабго нухалъ передовой СВО-ялде. Гьанже доре гуманитарный помощь жо арамехалъ кинабниги препятствие жо, квалквалал рукӀуни? Квалквал, цо дагьабго хӀинкъи гьечӀого букӀунарох, амма букӀинчӀо квалквал. Щиб нухда, нухда абулеб буц. Никакой букӀинчӀо, гьедин квалквал букӀинчӀо. Гьеле гьесул спонсорский поддержкаялда гьаруна нижеца, лъабго гуманитарный груз битӀана. Дунгоги сопровождающий абун гьезда цадахъ ана. Гьанже нужер гьаб ЦӀуриб чан чи вугев? ЦӀуриб нижер ккани, ЦӀуриб муниципалитеталда кколев щуазаралда анкьнусиялда къоялда ичӀго чи. Дуца росабиги жоги рикӀкӀун, росабиги жо. РикӀкӀун. Валлагь, молодец, дида ракӀалда буго араб соналъ доб. Гьидиб гурищ доб росу тӀаса буго. Сагид-паша Дарбишевичги вачӀун, нужеца гьабураб данчӀвай бихьараб мехалъ, вацицаги дуцаги жигарчилъиялда. Гъодинал данчӀваял лъикӀал рукӀуна нилъер. Цинги кӀудиял скачкаби рукӀана чу рекӀиналъулги. Гьанже рукӀинисел цо планал, гьабизе тесеб жо бокьилан, садикал, школал, киналги нужер гьанир. Садикги буго, дунгоги росдал бетӀерлъун ячӀине гьаниб садикалъул заведующий йикӀана дун. Нижер буго Дагъистанда цо кӀудиял садиказда гьоркьосеб садик, гьениб къваригӀараб жоги кинабго, конкурсалъ участвовать гьарун, нижее щун букӀана лучший обустроенный садик абун номинациялъул тӀоцебе место ккун букӀана. Гъое дун ячӀараб мехалда гъой Махмуд Кадиева лъалей ятилаха, гьелъ абуна: «Что-то мне не верится, что это цӀурибский садик», — абун. Гьединал условия руго, гьел условияги нижеца гьаруна Мухтаровичасул кумекалдалъун. Дун гьениб ккараб гьесухъе ана, гьабги гьечӀо, добги гьечӀо, зигардана. Гъос кьунаха кинабго къваригӀарабщинаб жо гьеб садикалъе, гьабсагӀат балагьизе анигиха, один из лучших садиков Дагестана. Ага. Да. Дун цӀакъ вохарав вуго магӀарулазул гьеб росулъ гьеб садик бугелдаса. А так гьабизе хӀалтӀи гӀемераб буго, тӀоцебесеб иргалъ гьале цо чанго къоялъ цебе нижеца гьабуна, кин гӀумру гьабулев вугев мадугьал абун, акция букӀана, гьеб акция гьабуна нижеца цӀуриб росдал гӀадамал, содаб росдал гьоболлъухъ араб бихьун батизеги бегьула. Гьединал мероприятиял гьарулел мехалда гӀадамазул гъункиги цолъиги бачӀуна. Гьединал мероприятиялги гьаризе руго. Жеги нижеца цо лъикӀаб детский площадка гьабизе буго доба. ХӀалакъуда абун квартал буго, цӀуриб, доба житабула, 80 процент цӀуриб житарул лъимазул доба, доб кварталда житарул доба, добги лъезе буго. Аллагьас бичани районалъул администрациялъул кумекалъун лъабго улицалда асфальт тӀезе буго. Гьединго гьале нужеда бихьун батила, гьаб соналъ гьабуна, проект букӀана 10 миллионалъул, чирахъал, канлъи гьабуна цӀуриб росда жаниб. Гьабулаха хӀалтӀи, бажараб жо гьабула, бажараб жо гьабула, дица дирго рокъор лъимаздаги абула, цо 70, 80 процент гӀакълуялъулги, нижерго бугеб хӀалжаналъулги хӀалтӀуда течӀони гӀадамас, гьев хӀалтӀухъан дида вукӀунаро. Ну, гъоб гьадинаб жоги буго. КигӀан лъикӀаб жо гьабунаниги нахъаса кӀалъалеб жо камуларо. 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 Камуларо, кагътал хъвалелги камуларо. Камуларо, гьел, бугеб жо бугеб, цо-цо зобидук. Цо гьеб жо къварилъи букӀуна, кигӀан гьелда тӀад ургъиларин абуниги, всё равно, цо къварилъи бачӀуна, рекӀелъе бачӀуна, вагь, гьадин яхӀ бахун гьабулеб хӀалтӀи буго, щиб хазу диб бихьараб абун ккола гьеб жо. ЧӀужугӀаданги йигелъул цо дагьаб дида задевать гьабулеб жо битӀулецари. Да, Муслимат, цо чияс дида абулаан, гьал мацӀихъабаца жинди кумек гьабулила, жиндир гъалатӀал ритӀизарун. Гьанже щиб гьабилел камуларо, гьанже школаги, лъикӀаб школа батила. Типовой школа, дир школада лъикӀал учительзабиги руго, мугӀалимзаби руго. Гьадинго росу нижер, дица гӀемерисезда абула, алухъаби цоцӀ бокьулаха шагьаралда гочине. Нижер гьанир ругел условия, бесплатный секцияби руго, щуго секция буго спортивный, кӀудияб спортивный комплекс буго, спортивный зал буго, ба школада аскӀоб бан, музыкальный батаниги, гӀараб мацӀ малъизе батаниги, гьеб рахъалъ киналго условия руго. Дица абула, шагьаралда гӀарацги кьун унел руха гочун алухъаби, гьадинал условияги росулъ тун. Унаха, уна. Ура, хадур рихьизабун нужеда спортивный площадка, Лъала дида, детский лъала, лъала дида. Площадкаби лъалараха. ХӀалтӀи гьечӀин росулъги абизе бегьуларо, эзаб хӀалтӀиги буго гьабизе алухъабизе. Гьанже цо дагьаб батӀиял гӀадамал руго. Гьанже аб, ну, ахираб замандаги цо чемпионат букӀинзе бугила гамачӀ рехиялъул хабар рагӀана дида, букӀинзе буго. Гьедин мероприятие нижеца гӀемер гьабула. ГӀемер гьабула, гьоркьеб соналъ нижер районда гьабун букӀана 49 мероприятие, рагъда чӀварал васал ракӀалде щвеялъе. Гьедин мероприятие цӀакъ гӀемер гьабула нижер районда. Дицаги гьарула, дун гӀадин цогидал главабазги гьарула, бетӀерасги. Гьеб жоялъе цӀакъ кӀвар кьола нижеца, гӀун бачӀунеб гӀелалъе тарбия кьезе, патриотическое воспитание букӀине цӀакъ кӀвар кьола нижеца. СВО-ялда гӀемер чи вугищ ЧӀарадаса? ГӀемерал чи руго, гьадинаб жо буго, гӀемерисел васал унел ругелъул цоги регионаздаса, цоги комиссариатаздаса гӀарзаги хъван, нижеда гьел хадур лъалел руго, цо-цо лъаларелги руго дурар ругелъул. Гьале гьаниб нижеца гьаб рукъуде банерги буго, 61 вас чӀвана чӀарадисезул. 61 вас чӀвана? 61 вас чӀвана. Районалдаса? Районалдаса, ЧӀарал баба. Районалдаса батӀи-батӀи росулъа гьел руго гӀумру гьабулел, цогидал регионаздаса варалги руго, гьел шагьаралдаса варалги руго, гьел киназухъего уна ниж, Магомед Мухтаровичасдасан, гьесул цӀаралдасан, хӀукуматалъул рукӀа, национальный рукӀа, кинал ругониги праздниказе гьезул хӀудбизухъе, эбелазухъе сайгъатги босун уна ниж кинаб праздник, праздникал ругони. Нижеца бажараб жо гьабулаха нижеца. Гьаб гьадаб цо чи, Аллагьас мунагьал чурун ратаги гьезул. ГӀемер буго. Гьанже нилъер гара-чӀвариялъул щибха тӀокӀаб абизе бокьараб жо батани абеха. Бищун бокьун буго дица, гӀемер абула, гьанже гӀадамал житарулел руго, гӀезегӀан берцинго гӀумру гьабулеб, гӀадамаз яшавги берцинлъун буго. Цо гӀадамазул, хасго нижер магӀарулазул цо-цояздехун бербалагьи, цо-цояздехун рокьи, цо дагьаб хашлъун букӀин буго дир. Дие бокьилаан, гъов ГӀабдулатӀипов устазас цо-цо жо абизе бокьулаха гӀадамазе, хасго магӀарулаз нижецаго абула. Дир бищунго гьесул рекӀее гӀураб проект букӀана куначество. Цогидал районазухъе гьоболлъухъ ун, цо-цоязда лъазарун, гьедин лъарал рукӀун ратилаха нижер умумулги цо-цояз. Нижеца абулариха, бищунго хирияв гьобол, агарав чиясдаса гьобол вокьулин, гьедин рукӀун ратила, дие бокьун цо-цояздехун бербалагьиги берцинаб букӀине, цо берцинго гӀумру тӀамизе. Гьеб гӀумру тӀамизе киналго условия дида ругин кколаха нижер жакъа. Да, условия буго, бокьараб жо буго, гьечӀищха. Цере лъелго унел рукӀана кинабго бакӀалде, гьабсагӀат жипаздаги рекӀун гьезие ихтияр буго, щиб гьабилеб. Ну, гӀадамал цо дагьал цулъун руго. Агъаб жо гӀарац гӀемерлъун цониги чияс добе гъоб инзеги унаро. Цинги гьозда кколин гьанир, цинги жал гьадинал тӀадегӀанаб щиб ругилан. Аллагьас хвараб гурони нилъеда бихьизеги бихьуларо, щиб гьабилеб гӀегунаб жо. Нилъеги Муслимат, ЧӀарада кутакалда кечӀ-бакъан бокьулеб халкъ. ЧӀарадисезул хор, цинги Расул ХӀамзатовас абуна, цо нухалда, цо бакӀалда, цо хор ахӀараб мехалъ, цояс абуна жодоца гӀурус мацӀалъила лъазабиз бугилаб ахӀизе. Расулица абуна, цин магӀарул мацӀалъ нормально ахӀизабиз лъазабила. ЧӀарадисезила жиндир гьаб ИшгурутӀина гьечӀо Кремлевский дворец съездалда ахӀанила. Гъозадин лъикӀаб бахӀуларо, шагур нуж кутакалда кечӀ-бакъан бокьулеб магӀарул, лъеб бокьулеб халкъ буго, цо тӀинаб, цо музыкалияб сайгъатги дуз сайгъат гьабилаха. Бегьулагури. Сахлъи кьеги, гьадин хутӀаги, Аллагьас гьаб гӀадамазе кумек гьабула. Сахлъи, рохел. Сахлъи кьеги, МухӀаммад, дуеги киваниги нух битӀаги, дунги гӀемер балагьула дур репортажазухъги балагьула, цӀакъго берцинал нижерго магӀарулазул рукӀа-рахъин бихьизабун, нижерго цо лъикӀал гӀадамал рихьизарун, дир цо ракӀ вохула, цо батӀиб ракӀ вохула. Баркала дуеги, Аллагьас сахлъи кьеги, Сахлъи кьеги, дуеги баркала. Нух битӀун руссаги киве аниги. Къарал, гьа, иманги исламги чорхолъ бесарал, гьа, умумузго царал дир тӀагьарадисеб. Иманги исламги чорхолъ бесарал, умумуз куцарал дир чӀарадисеб. А цо чиясул талихӀ цадахъ бикьулев, къварилъи пашманлъи башад гьабулев. А кечӀ бахъан гьарзаял ракӀа ваданал, гьайбатал бахӀарзал дураб чӀарадал. КечӀ бахъан гьарзаял ракӀа ваданал, гьайбатал бахӀарзал дураб чӀарадал. Гьалъоб нухъалъ мугӀрузул ицазуллъина, гьаб бакъуде кенчӀола цебе унаго. Гьадур чӀаголъиялъул, дур цолъиялъул, лъала каспиялъул ралъдал унчӀиял. Дур чӀаголъиялъул, дур цолъиялъул, лъала каспиялъул ралъдал гуча.